ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܟܬܒܐ ܕܡܬܝ ܩܦܠܐܘܢ 1. ܐܗܐ ܝܠܗ ܟܬܒܐ ܕܝܠܕܘܬܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܪܘܢܐ ܕܕܘܝܕ، ܒܪܘܢܐ ܕܐܒܪܗܡ. ܐܒܪܗܡ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܐܝܣܚܩ، ܐܝܣܚܩ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܝܥܩܘܒ، ܝܥܩܘܒ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܝܗܘܕܐ ܘܠܐܚܘܢܘ̈ܬܗ. ܝܗܘܕܐ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܦܪܨ ܘܠܙܪܚ ܡܢ ܬܡܪ. ܦܪܨ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܚܨܪܘܢ، ܚܨܪܘܢ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܐܪܡ، ܐܪܡ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܥܡܝܢܕܒ، ܥܡܝܢܕܒ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܢܚܫܘܢ، ܢܚܫܘܢ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܣܠܡܘܢ، ܣܠܡܘܢ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܒܥܙ ܡܢ ܪܚܒ، ܒܥܙ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܥܘܒܝܕ ܡܢ ܪܥܘܬ، ܥܘܒܝܕ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܐܝܫܝ، ܐܝܫܝ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܕܘܝܕ ܡܠܟܐ، ܕܘܝܕ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܫܠܝܡܘܢ ܡܢ ܒܟܬܐ ܕܐܘܪܝܐ، ܫܠܝܡܘܢ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܪܚܒܥܡ، ܪܚܒܥܡ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܐܒܝܐ، ܐܒܝܐ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܐܣܐ، ܐܣܐ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܝܗܘܫܦܛ، ܝܗܘܫܦܛ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܝܘܪܡ، ܝܘܪܡ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܥܘܙܝܐ، ܥܘܙܝܐ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܝܘܬܡ، ܝܘܬܡ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܐܚܙ، ܐܚܙ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܚܙܩܝܐ، ܚܙܩܝܐ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܡܢܫܐ، ܡܢܫܐ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܐܡܘܢ، ܐܡܘܢ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܝܘܫܝܐ، ܝܘܫܝܐ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܝܘܟܢܝܐ ܘܠܐܚܘܢܘ̈ܬܗ ܒܥܕܢܐ ܕܓܠܘܬܐ ܕܒܒܠ. ܡܢ ܒܬܪ ܓܠܘܬܐ ܕܒܒܠ، ܝܘܟܢܝܐ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܐܫܠܬܝܠ، ܐܫܠܬܝܠ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܙܪܘܒܒܠ، ܙܪܘܒܒܠ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܐܒܝܘܕ، ܐܒܝܘܕ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܐܠܝܩܝܡ، ܐܠܝܩܝܡ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܥܙܘܪ، ܥܙܘܪ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܙܕܘܩ، ܙܕܘܩ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܐܟܝܢ، ܐܟܝܢ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܐܠܝܘܕ، ܐܠܝܘܕ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܐܠܝܥܙܪ، ܐܠܝܥܙܪ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܡܬܢ، ܡܬܢ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܝܥܩܘܒ، ܝܥܩܘܒ ܡܘܠܕ ܠܗ ܠܝܘܣܦ ܓܒܪܐ ܕܡܪܝܡ، ܕܡܢܗ ܦܝܫ ܠܗ ܝܠܝܕܐ ܝܫܘܥ، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܩܪܝܐ ܡܫܝܚܐ. ܗܕܟܐ ܟܠܗ ܫܪ̈ܘܬܐ ܡܢ ܐܒܪܗܡ ܗܠ ܕܘܝܕ 14 ܫܪ̈ܘܬܐ ܝܢܐ، ܡܢ ܕܘܝܕ ܗܠ ܓܠܘܬܐ ܕܒܒܠ 14 ܫܪ̈ܘܬܐ ܝܢܐ، ܘܡܢ ܓܠܘܬܐ ܕܒܒܠ ܗܠ ܡܫܝܚܐ 14 ܫܪ̈ܘܬܐ ܝܢܐ.